Sanaartortut, isumannaallisaanermi akimmiffeqarneq, atortut ajortut. Tassa Nuummi mittarfissuup illorsuata juunimi aasaq manna ammarneraniilli unammillernartut ilaat. Ajorpoq, pitsaanerusinnaavoq. Ullumikkut pingasunngornermi aggustip ulluisa 18-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Timmisartorsuaq Nuummut qaammatialunnguit qaangiuppata mittalissaaq. Mittarfissuulli illorsua suli naammassisassaqaalukkaluartoq aasarli atorneqalersoq pillugu innuttaasut qanoq misigisaqarfigisimaneraat tipisiorparput. Una Nuummi mittarfiup illorsuatoqaa maanna ingutserneqaleruttorpoq. Unalu illorsuaq nutaaq suli naammassivinneqanngikkaluartoq juunip 24-anit atorluarneqalereerpoq. Ajorpoq, pitsaanerusinnaavoq. Sanaartortut, isumannaallisaanermi akimmiffeqarneq, atortut ajortut. Tassa Nuummi mittarfissuup illorsuata juunimi aasaq manna ammarneraniilli unammillernartut ilaat tamakkuupput. Karen Motzfeldtillu aamma tamanna maluginiarluarsimavaa. Isumaqarpunga suli nutaanik unammilligassaqartut, tassami soorlu nutaarsiassani atuaripput suli piariivissimanngitsut. Illorsuaq suli naammassisassaqaalukkaluartoq Peter Oluf Meyerip alutorsaatigaa. Det er en rigtig spændende lufthavn. Mittarfiup illorsua assut pissanganarpoq. Tamannalu siunissami aamma pissanganassaaq. Isumaqarpunga illorsuartut nutaaliaasoq angissuserissaartorlu. Siunissamilu naammassineqarpat qanoq ingerlalerumaarnersoq malinnaavigissallugu pissanganarpoq. Sineriammiit aqqusaartut ilaata mittarfiup illorsuata nutaap atulernera iluaraa. Eqqissisimanerulersimagami immaqa anginerulersimagami, inuppassuaqarunnaarluni. Taava ajunngilaq. Mittarfiullu suli naammassineqarani atulernera Maria Steffensen Abelsenip nalaatinerluffiginngikkaluarlugu suli naammassineqanngitsup ammarneqarnera eqqarsarnartoqartillugu oqaatigaa. Illorsuullu anginerunera nutaajuneralu alutorineqaraluartoq, atortut naammassineqannginnerat Thomas Brobergip toqqissisimanartinngilaa. Pisattanut tigoraaviit portugallaartut, arlaannik peqaraanni pisatta iluanit asooriaannaat, uagut nammineq isumagiussaatigit, tamanna toqqissisimanarpallaarani iluanngilaq. Greenland Airports KNR-imiit sapaatip akunnera kingullerli apersorniarlugu saaffiginnissuteqarsimagaluarpugut, tamannali suli iluatsinngilaq. Innarluutillit Italiami Torinomi ukiuunerani unammersuarnissaannut Special Olympics Winter Games 2025-mut nunatsinneersut ujakkaartartut marluk peqataasussanngorput. Unammersuarnermut inuit 1500, nunanit 103-neersut akornanni ASB Aasianneersoq Jonna Maria Larsen kiisalu SSB Sisimiuneersoq Nuka Martin Lynge peqataasussanngorput. Islandip ajunngitsuliornermigut ujakkaarnermi peqataanissamut inissaatitik marluk Kalaallit Nunaannut tunniuppai. Inissat toqqaannartumik nunatsinnut tunniussinnaannginnamikkit Danmarkimut tunniunneqarput. Taamaasilluni danskit naalagaaffiat sinnerlugu danskit unammersuartussat peqatigalugit Kalaallit Nunaat peqataasinnaanngorpoq. Aaqqissuussamut taama annertutigisumut peqataatitsisinnaagatta tulluusimaarutigaarput. Angusaq annertoqaaq. Sisorartartut Kattuffianni siulittaasoq Paaviaaraq Heilmann taama oqarpoq. Nunat tamalaat akornanni arfanniarnermut ataatsimiititaliarsuaq sapaatip akunnerata tulliani ataatsimiilerpat arfattassiissutaasartut ingerlaannartumik nutarsarneqarnissaat sulissutigineqassasoq Naalakkersuisut tusagassiorfinnut allapput. Nunatsinni arfattassat 2025 ilanngullugu atuuttut 2026-miit 2031 ilanngullugu nutarsarneqassapput. Arfattassat 2018-imi akuerineqartut assinganik Naalakkersuisut qinnuteqalersaarput. Tassaasut Kitaani tikaagullittassat 164-it, Tunumi tikaagullittassat 20-t, Kitaata tikaagulliusaat 19-it, nunatta kitaani arfiviit marluk kiisalu nunatta kitaani qipoqqaat qulit. 2018-imi piumasaqaataasut tamaasa nunatta naammassinikuummagit pisassiissutissatut siunnersuutit akuerineqarnissaat naatsorsuutaavoq. Nutaarsiassaqartitsivinni Kalaallit Nunaanni pinngortitami ajunaarnerit pillugit ilisimatusarnerit Naalakkersuisut atuartariaqartarnerat naammaginanngilaq. Ilisimatusarnerup tamanut saqqummiunneqarnera sioqqullugu GEUS-ip attaveqarsimannginnera taamaattumik ammasumik avoqqaaraat. Tunup avannaani Dicksonip kangerluani qaqqap siorna septembarip 16-ianni sisoornerata tassaarsuaqartitsinera pillugu ilisimatuut paasissutissiisimannginnerat pillugu Naalakkersuisut naammagisimaarinnginnertik nalunaarutigaat. Tassaarsuaq sumiiffimmi ullut qulingiluat ingerlaneranni sakkortoorujussuarmik mallerneranik malitseqarpoq, inunnilli ajoqusertoqanngilaq. Tamatuma kingorna pisoq ilisimatusartunit nunanit tamalaaneersunit suleqatigiinnit atuagassiami Sciencemi misissuinerminnik saqqummeeqqammersunit qulaajaavigineqarpoq. Paasisalli nutaat pillugit Naalakkersuisunut saqqummiunneqanngillat. Pinngortitami ajunaarnersuaqarnera pineqarmat paasissutissat tamarmik sapinngisamik piaarnerpaamik oqartussanut eqqortunut ingerlatinneqartarnissaat Naalakkersuisunit kissaatigineqarpoq. Taamaammallu attaveqaqatigiinnerup pitsaanerunissaa siunertaralugu Naalakkersuisut GEUS-imut saaffiginninniarput. Taamaattumik suleqatigiinnik upalungaarsimanermik ersarissumillu attaveqaqatigiinnermik qulakkeerisussamik Naalakkersuisut pilersitsipput, taamaalilluni sumiiffinnik qaqqap sisoorsinnaaneranik aarlerinartorsiorfiunerusunik peqartillugu innuttaasut sukkasuumik nalunaarfigineqarsinnaasallutik. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Siullermik Libanonimi pisut takusaqarfigissavagut. Libanonimi islamisiortut Hizbollameersut attaveqaqatigiinnerminnut atortagaat qaarmata inuit 2750 missaanniittut aqqunartiterput. Attaveqaqatigiinnermut atortorissaarutit personsøgerit qaarneri inuit aqqaneq-marluk toqqutigisimagaat nutaarsiassaqartitsivik PA allappoq. Libanonimi peqqissutsimut ministeriat tusagassiortunik ullumi katersortitsivoq. Ajoqusertut 2750-it aamma 2800 missaaniipput. Suli nalunaarsuinerit ingerlappagut napparsimasut aqqi kinaassusersinissaallu uppernarsarneqarnissaat sulissutigivarput. نتابع لأنه عم نجيب أسامي كل المرضى وعم نتأكد من يعني هويتهم. Sammisamiiginnassaagut. Israel personsøgerini qaartitsisuusoq Hizbollah pasilliutigaa. Israelilu naleqquttumik pillarneqarumaartoq, Hizbollah oqarpoq. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allappoq. Israelip illersornissaqarfiata pisut oqaaseqarfigisimanngilai. Hizbollameersut qasserpiaat eqqorneqarsimanersut ilisimaqqissaarneqanngilaq. Kikkullu allat aamma aqqunartitersimanersut tamakkiisumik ilisimaneqarani. Personsøgerit Libanonimi sumiiffinni assigiinngitsuni qaarsimasut nutaarsiassaqartitsivik AFP allappoq. Hizbollahimi tusarfiit ilaata nutaarsiassaqartitsivimmut AFP-mut oqarnera naapertorlugu Hizbollameersut Syriamiittut ilaasa personsøgerii aamma qaarsimapput. Qassilli qaarsimanersut oqaatigineqanngilaq. Afghanistanimi arnat pisinnaatitaaffii pillugit ilungersuuteqartut Europa-Parlamentimi inuit pisinnaatitaaffii pillugit ataatsimiititaliameersut ippassaq ataatsimeeqatigaat. Afghanistanimi maanna oqartussaasut Talibanit arnat inatsisitigut sakkortuumik killilersorpaat. Assersuutigalugu arnat erinarsoqqusaajunnaarnerat, taallianik atuaqqusaajunnaarnerat, sumiiffinnilu tamanit ornigarneqartartuni nipituumik oqaloqqusaajunnaarnerat Talibanit qullersaata aggustip naanerani akueraa. Tamatuma saniatigut Afghanistanimi arnat timaat kiinaallu asseqqasarnissaat piumasaqaataavoq. I also have a daughter, which is she likes to be educated. She wants to work. Paneqarpunga ilinniarusuttumik, sulerusuttumik aamma qitornani Afghanistanimi peroriartornissaat kissaatigaa. Kisianni tamakku sinnattuinnaapput. But those are just a dream. Nuuk International Film Festivali ulluni sisamani filmerfiullunilu assigiinngitsunik sammisaqarfiusussaq Katuami ullumi aallartippoq. Piareersarlutik ulapputtut takusaqarfigilaariartigit. Natersuaq aappaluttoq. Suli, aap. Ammaanersiornissamut qullilersornerit. Uanga arpallunga. Ikunga peqanngitsoq uteqattaarlunga uani. Saniaqqutaqattaarlunga. Panikkeqqaruloorlunga. Filmiliornermi ilitsersuisut tikerallattaalerneri tamakkuupput aaqqissuussap piareeriartuaarneranut takussutissat ilaat. Ukiut arfineq-marluk Nuuk International Film Festivaleratta. Taamaammat ukioq manna qilanaartorujorujussuuvugut ingammik filmi ukua unnummut takutinneqassasut. Ualeq manna tallimanut ammaanersiorneq aatsaat aallartittussaagaluartoq pisarnertik malillugu meeqqat siulliullugit ullaap tungaani filmimik isiginnaartippaat. Meeqqat pingaartorujorujussuupput taamaammat ullaakkut 3., 4., 5. klassit Inussuk missaani minngaanniit maanngarput meeqqat 180. Taamaammat aallartereerpugut. Kisianni suli piareersarpugut unnummut. Inuiaqatigiinni pisut aallaavigalugit Nuuk International Film Festivalertoqarnerani sammisaqartarput. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu uatsinnut pingaartorujussuuvoq aamma sammillugu. Ingammik ukioq manna malunnartorujussuuvoq maani nunatsinni ingammik inuusuttuaqqat imminorsimagamik. Taamaammat ukioq manna filmi Life on the Edge, ukioq manna saqqummersoq, co-producer kalaaliusoq. Taava taanna filmi unnummut takutinneqassaaq neriullutalu aamma oqallinneq ammatillugu, Paarisa suleqatigalugit. Arnat marluk piviusulersaarummik filmiliaminnik ukioq manna takutitsinissaat Pipaluk K. Jørgensenip immikkuullarisutut isigaa. Tassa ukioq manna nuannequtaa aamma, tassami takutinneqartussaapput siullerpaamik kalaallit dokumentarfilmit marlunnik naatsunik. Varna Marianne Nielsen dokumentaria Forbidden Songs, taava aamma Arina Kleist, aamma filmiliaa nutaartoq. Nuuk International Film Festivali arfininngornerup tungaanut assigiinngitsunik isiginnaagassaqartitsissaaq. Nutaarsiassaatigut takutereeratsigit Qanorooq naanialissavarput, tassuugu silassamik ilimasaarut malinnaaffigisinnaavat. Aqagu arfineq-marlunut maanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.